Mara, mara. Iyâ, montar ka Somajo dulu. Kèng ta' kertadâ' dâ' laèn wettu, sarok. Ini dia, boy. No, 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 no. Ah, kok bisa? Oh. Kalau dhiyâ la gelap nyaman. Arèya, iyâ. Ompamana dhâddhi, mending mon sè telloanggân. Soghi. Wah, sip, Bira. Sip. Wah, nè, jhâdhâr ngènèng, ala. Wah, tello' angka ghâllu, laban nè, masalah kan ko' taon rumus sè tello' ghâllu. Iyâ, mon taon. Duâ' kènè' ghâllu. Ya, ompama dhiyâ. Iyâ, iyâ, iyâ. Dhiyâ ennem, ompama. Ma' ta' kerja laptop dhiyâ ennem, nah. Ta' terrang dhiyâ, ma' nyaman. Ennem ta' kerja laptop, baru, ma'. Iyâ, mesti kerja laptop, ada, ada, na', ya. Ya, ya. Ada toron, na', mesti, kan? Tello'. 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 Ètarè' dhiyâ, na', duâ' dhâddhi. Arèya bisa maso' sèttong. Oh, ngaruh arèya. Pon lopot. Iyâ, orèng kabânnya'an neng iyâ sè lopot. Oh, iyâ, iyâ. Duâ' nè korangè, iyâ, rèya. Bâh, apa sè korang, nah, Bang? Bâ', mon ta' tao rumus neng-enneng. Engko' kan malem meleset pèra' sangka, kan? Iyâ. Arèya tarè'na lopot. Nah, tapè ompama, ya, ompama. Adâ' la nyaman-nyaman, ya, adâ'. Mon cè' meleset malolo. Arèya engko' ca'an kanca, bâdâ. Anu, apa ka bhuju'-bhuju' rowa? Ka kuburan-kuburan. Oh, rowa. Kuburan-kuburan. Nyeppè-nyeppè rowa, ya? Hah? Tapè ka sè berrit-berrit tapè. Wah, iyâ. Oh, iyâ, kan. Yâ, mon ta' berrit, ma' apa yâ entar ngabâ? Nyeppè, iyâ, ra kadhibi' apa kodhu orèng bânnya'? Yâ, mon bisa, saya RW, wa, kèbâ. Yâ, kadhibi'. Bâ', iyâ, ta' tao, Bang. Ya, ghâmpang masalah gini, ya, la. Sè penting, ghi', ompama bhuju' jiyâ memang aberri', nyaman. Iyâ, iyâ. Aberri' nyaman bhuju', lamon lakar aberri'. Gitu, bâ' engka, bâ' engka. Bârâmma sè nyatora ka bhuju' nèko? Bâ' iyâ tanya, Ju', Ju'. Ah, iyâ. Ghâmpang jâ' engko' lamon sè. Oh, ngaruh. Apa, Ju', ya? Bâh, iyâ, mangkana nya-tanya, dikè'an ara orèng bâdâ sè anu, ètaon nya, Jan. Ètaon sompèr. Oh, iyâ, iyâ. Waduh, ya bisa. Iyâ, kèng berrit, ya. Bâh, iyâ, mangkana iyâ, nyarè sè berrit ngaruh. Amon cè' mon la teppa', nyaman la. Iyâ, iyâ. Maso' duâ'. Kan bela ompama, ya, mending bisa polo èbu. Iyâ. Ollè atosan juta. Wah, hah? Iyâ, iyâ. Berapa ta' sosok, ya? Iyâ, nyaman, Bang. Nyaman, Bang. Iyâ, iyâ. Iyâ, iyâ. Bang, ya. Iyâ, iyâ. Ya, Bang, ya. Oh, yes. Iyâ, rowa. Kok sampè' dengkol, ya? Lah, ya padâ. Oh, iyâ, sè padâ. Iyâ, rowa. Bang, ya. Bang, sip dhiyâ, ghâllu kan pertama, aberri' sè nyaman ka goreng. Iyâ. Kèng, kok wah, kan? Iyâ, iyâ. Ah, dhiyâ mau tanya-tanya ka sapa, yo? Anu, rowa. Mau tim-tim yang kemarin, Mi, padâ kacam, ya? Bâ' iyâ, ana bâdâ. Tanya ka kata si. Apa? Lè, lè. Apa, ya? Tonjok, tonjok, tonjok. Cuma awan, awan balap. Ah, ada jâlânan. Bâ' iyâ, jâlân, jâlân, nyonggop abang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mari kan patok. Dengan toju' dhiyâ. Ada apa, Iwan? Bâdâ nyaman. Apa? Bân lakon apa? Bâh, a-YouTube. Hah? A-YouTube. Ta' ollè bâjârân sakalè. Ah. Ebi. Soghi ya, mon ya, ya. Oh, bâjâ. Satèya arè bâdâ lakon nyaman. Ta' berrâ', tapè ollèna rajâ. Rajâ. Oh. Hah? Hah? Iyâ, sè. Noro' wis, noro' wis. Soghi, soghi. Anapa, anapa? Eh, bân ta' ngèding-ngèding, dimma bhuju' sè angker? Waduh. Dimma? Anu, ayo, lao'. Ah, bhendher, ko'. Lawan sompri, lawan sompri. Iyâ, iyâ. Ah, ma' tao sè berrit, bân. Engko' sè kodhu ècoba, iyâ. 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 Iyâ, iyâ, sè berrit. Ngecek mon nyeppè, bâ, sè mèghâ' cobâ'ân ko' sè toju'. Iyâ, iyâ. Ya, ta' bâghi kanan la buru ka adâ' itu, ya. Bâ, ta' kèra cobâ'ân sè buru, tako' aja. Anu apa, Desa? Boya. Togel, togel, arèya togel. Mapan. Pola rajekè. Lah, ada ku apa polè menangkep. Atoy, apa belum mak aja dah. Belum mak aja. Toju' la dhiyâ, toju', toju', toju'. Sampèyan napa teppa' sampèyan? Toju'. Kalèng malolo, eh. Arèya. Toju' la, ya. Bang, toju' ke bawah. Apa padâ mereka ka tengnga? Toju' ka dhiyâ la. Bâh, ini dia la, Bang, ya. Ya, padâ bâi. Kalèng bânnya'. Eh, bân, arèya anu, ghi, dhiyâ. Jelas buto tako', ghi, ya. Iyâ, jelas. Terro dhiyâ rajekè bânnya', tapè lakon ghâmpang. Neng-neng ghâllu kè tabu', wala. Tahan, tahan. Mon bisa nahan, wala, soghi. Mangkana kan kennyang-kennyang. Eh, lu baut-baut kabâ'-kabâ', ya, kan? Embul, ya, kan, gitu. Bâjân, kan? Eh, cinta, Kak, bâjân, la. Bân terro lakon nyaman. Iyâ, iyâ. Lakon ghâmpang tapè ollèna bânnya'. È dimma bâdâ? Iyâ, iyâ, ta' tao, ta' tao. Tao, iyâ. Eh, tolong ngoro', Pak, eto. Iyâ, Boy. Apaan ngoro', Pak? Mbak, coba eto nomor. Arèya ma' salbut. Mana? Beliau jalan rajeki, ya. Oke, nomor. Cepet. Nomor togel. Iyâ. SGP. Bener. Jangan wae, nggak ada hukuman, Utang, Wak. Itu tidak boleh. Dilarang negara, dilarang agama. Ah, betul. Arowa sè koca'aghi sudi. Apaan sudi? Sudi, sudi ta' noro'. Alè' neto, ya, ya. Kan la aduh, apa èkabâli, Lè'? Arowa, nyanyianna Oma Irama. Berapa? Sudi. Menjanjikan kemenangan. Oh, ya. Sudi. Ah, iyâ, iyâ, tao, Pak. Nah, ta' ollè, Us. Santa' lopot. Eman dimman, Us? Aghâma rè melarang. Naghârâ iyâ ta' ollè mon ajudi. Bentuk apapun judinya ta' ollè. Mon ètemmo. Mon ètemmo. Bah. Tapi kan betul sabar. Iyâ, mon ètemmo, Pak, nah. Mon ka kobhurân rowa, ado'aaghi sè teppa'. Tapè mon mènta togel, rowa lopot. Musyrik bân nyaman. Boh. Arèya mènta ka bhuju'. Ka Sarip. Ka Sarip. Sarip, ya. Apa? Sarip? Sarip. Musyrik. Hah? Nah. Apa musyrik dhiyâ? Musyrik, iyâ, anu, rowa, apa? Rowa, pokok ntar menyembah selain Allah, menyekutukan Allah. Kan ta' ollè, rowa. Tapi arèya engko' rèya, Kampar, ya. Arèya la ruwet malolo molaè sabbhân. Sarebbek. Molaè bilân, bânnè bârâ' sabbhân, yo. Ta' ollè, Us. Arèya nyarè sè ghâmpang. Sè cepet. Rowa ka kobhurân, ya, ado'aaghi malè ollè barokah. Tapè mon nga' jârèya tojjhuwânna ta' bhâghus. La, la, ta' ollè. Apa polè entar ka buru'-buru', apa, Ibu? Wah. Bhuju', bhuju'. Iyâ, ta' ollè. Bhuju' kok buru', ya. Arèya bâi bân suli la ka sok-sok. Malah ta' buru' nèng malah dhiyâ. Abawat. Ya, ta' nyaman bâuna. Atoro' pokokna. Betul. Ya. Hujatan malolo bela. Lengku. Ayolah. Hah? Ayo. Nari apa ini? Kok noro' lagi ya? Ojo pernah ke dia. Eh, bâ' noro'. Arè mon bhuju' dhiyâ tengah ta' apa-apa bâreng, tapi marè wajina kadhibi'. Engko' kadhibi'. Wala mon arè bâreng bhuju' tako' ta' beri, yo. Oh, ngaruh, iki, ayo. Pak Ton ghi' kalabân kadhibi'. Si Pak Gun, Pak Ton. Dia kan iki nomor akan kabeli apa, ngurunan, ha? Bener, Mang? Kok ngurun lagi ya? Oh, iyâ. Udah nona. Apa kok mau nautang lu ada? Wah, iyâ. Iyâ. Mon terus iyâ, mon di tengah tuh. Ah, utang. Apa, apa di dui ibu ya? Ayo, ayo, ayo. Ayo, ya. Habis ya. Betul. Nyari-nyari saya. Lo nggak bisa? Ampun, dia. Wah, ini aja, Cil. Bon, bon. Iya. Kita lupain. Yuk, yuk. Bah, ada lupa lu. Dinna' rèya kan laèn. Yuk. Adu, dâ' emma la na'-kana' yâ. Huh. La ngalantang ongghu lo bânyona jhubâ' rè. Arè aèng biyasana bâdâ, pagi dâ' bârâ' apa la asat, ta' nemmo aèng, adu. Oh. Oh, dâ' emma la na'-kana' yâ. Arè mon entar ka songay jhâu, enna' taker tadâ', rè taker metto è sarong. Uh, nè dhiyâ, boy? Dâ' remma polè, terpaksa. Aduh, kobâsa. Oh, so la dhiyâ la ghellâ' nyaman. Aduh, para', para'. Anu, aduh. Ini, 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 ya. Aduh. Huh. Aduh. Apa rè ma' ngèrèngèr? Sangghu ni malèng kok dhiyâ, Mas. Ayo, ayo. Itu mah dia. Iyâ, dhiyâ, iyâ, iyâ. Iyâ, iyâ. Takut yantor kok dia. Iyâ, dhiyâ, dhiyâ. Hah? Iyâ, dhiyâ. Bâ', enna' pènga' dhibi' malèng, Bos? Oh, na'-kana' dâ' enna'. Ko' karè ngocol è dhiyâ rèya. Bârâmma rèya? Ai, budhuwâ rèya. Bâ', iyâ, ya. Aduh, aduh. Aduh. Wah, la tao dhiyâ bherri' bâ'na. Bherri' ghi' na', takerrombo ra. Nah, dhiyâ kobu'na palèng. Iyâ, dhiyâ, dhiyâ. Ayo, wah, ini banyak cobaan nih, gua ya. Dhiyâ, ya. Oh, coba. Wah, anu, ini dhiyâ, Wos. Coba, wah, ini dhiyâ. Iyâ, engko' ini dhiyâ. Iyâ, ada oper lo. Hah? Siapa oper? Apa engko'? Aduh. Engko' oper. Ya', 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 korèk. Aduh. Iyâ, iyâ. Oh, Nus. Bersebe, Pak, ini, Mak. Ngenneng bâ'na neng dhiyâ. Ngenneng, Pak. Oper, entah kerombo, ya. Pèra' anu rè. Karomat, ya. Bân, aduh. Bâu, Bang. Hah? Bân, bâu. Eh, ambu, jhâ' mènyèr. Ini dhiyâ bherri'. Bâu, bân, kento'. Enjâ'. Bâu apa? Oh, bâu, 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 ya. Bân, ya, laèn, bân, laèn, laèn. Arè abuk bâu-bâu sabrang toap, wah. Iyâ. Pasti nyaman korèk nari, ya. Ada apa nih, ya? Di ra korèk, ya. Bau, korek bucin cek nari, kan dulu, ya, ya. Muni ada nano, cek. Korèk entar minyak, nak hibar, uh. Ya, alè'. Bârâmma ra. Mana, mana, ya, no? Wah. Uh, kali apa, Cuk? Neng-neng, ta' osa tako' la, tenang. Ta' osa ngètèk. Tenang, yuk, Bos. Tenang, yuk, Bos. Eh, Rocky, nak kok sing ngebor, la? Gini, gini. Nah, sip. Wah. Pamarong, pamarong. Padâ. Aduh, ya, mon jârèya, mah. Ah, la, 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 ngebul, la. Sip. Wan, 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 Wan. Kamu dia. Ah. Lah, lah, lah. Ah. Sepak. Dah. Pabânnya', pabânnya', pabânnya'. Pabânnya'. Enggak. Siap, bân, lah? Siap. Eh, ta' kabbhi. Iyâ. Nanti, pinggiran, pinggiran. Iyâ. Pinggiran. Abâ, sèngko' mon aghentang, sèngko' kalèngèr. Jhâuwâ, yâ? Bâjâ ujungan, sèngko' tako' kèya. Ada. Ah, nanti di sawah. Pinggiran, yâ? Iyâ lah, iyâ lah, iyâ lah. Iyâ lah. Iyâ, iyâ, iyâ. Iyâ, iyâ. Eh, ayo. Eh, arèya bâun mènyan, yâ, ma' kala ka bâun anu tobâ sabrâng, yâ. Iyâ, yâ. Wow. Iyâ, ta' nyaman bâun. Iyâ. Sini lah, jauh kajo, jauh kajo lah. Iyâ, mèng arè apa, Lin, Jat? Mèng arè. Iyâ. Hah? Jina, jina, kok desa lu, yo? Iyâ, iyâ. Oh. Eh, mon ayo, lo biko jana. Iyâ, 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 iyâ. Eh. Hah? Pamantep. Wah, yâ. Tenang, terus oke aja. Eh, jâ' toro anun. Si iyâ, bân jârèmi kèya, Wan. Eh, Ju', Ju'. Ulah bâdâ sè pènta'a, Ju'. Mènta'a togel, Ju'. Sè pas ngepas, Ju'. Sè pas ngennènga pa' angka'an, Ju'. Mènta'a apa, Ju'? Hah? Hei, hei, hei. Hei, dia, dia, dia. Dia, dia. Bâ'na. Eh, Juju' nyaot. Eh, sia. Iyâ. Nyaot. Wah, bârâmma, Jan? Mènta apa, Bang, Ju'? Ah. Aja. Bisa, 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 dia. Hah? Bisa. Ayolah, ayolah. Anu, Ju'. Abâ' dhibi' kala malolo, aramal kala, Ju'. Sè kèra'a pas ngennènga tebbhughân, mon ngennèng, Ju', èpabhâghusâ. Koburna, Ju', èpamapana, Ju', èpamapana jiyâ, èpalèstèra, èpabâto, èpatèngghiyâ. Èpangennèng, Ju'. Iyâ, Cong. Juju' la ghellâ' ta' nemmo aèng. Bâh, mon pèra' aèng mènta abârâmpa galon, bâdâ, Ju'. Pèra' mènta aèng. Hah? Ghâbây ngènoma, Ju'? Iyâ. Oh. Iyâ, ah. Juju' tèdung apa ma' enga' sè ajhân-ajhânan. Dina marèna, Ju', ngènta aèng, Ju'. Eh, pa' angka, Ju', Ju'. Biyasa, Ju'. Cè' palèngan iyâ. Ujiannya mah pujuk. Ju'. Ma' ta' noro', Ju'. Sakonè' pèra'. Ju', ta' osa ngejjhennaghi, ya, bân, Ju'. Kala on-laon bhâi, Ju'. Sè penting, pa' angka, Ju'. Eh, pas dhuliyân, Ju'. Bâk malem, yâ, Ju'. Eh, na'-kana' bânnya' sè tako', Ju'. Nèka, Ju'. Iyâ, Na'. Engko' kèng ta' bisa aberri' langsung. Bâh, ta' ponapa, Ju'. Tèka' ta' aberri' langsung. Aberri' napa pon sampèyan? Sè kèra kaulâ bisa nebbhâk. Engko' kodu jârèya nomerra kodu ramal dhibi', yâ. Eh, ramal dhibi'? Iyâ. Bârâmma? Mon sè aoter enga' donat, yâ, apa, Na'? Oh. Nol palèng ghânèka, Ju'. Nol, Ju'. Nol. Mon sè enga' donat, bhunter donat. Oh, teppa', yâ. Mon sè malancèng dukèlan, yâ, apa? Cekka' sakonè'. Duh, dukèlan ma' cè' lanjhângnga, Ju'. Ah, sèttong, sèttong mon pèra'. Sèttong na, Ju'. Jârèya la. Jâ' nya'-bânnya' jârèya la. Bâh. Kalowar dukalè nyaman. Bâh, kulâ mènta empa', Ju'. Pa' angka. Berarti bârâmpa sèttong bi' nol. Duwâ'ân jiyâ, Ju'. Tong bân nol. Sè pas pa' angka, Ju', ma' pas kaya, Ju'. Hah? Buka ya, kotor lah. Malancèng bânnya', 3 arè ta' kalowar. Wah, berarti nol, nol, sèttong, sèttong, Ju'. Ah, kèng cè' man-manyaman, bâ' nyèna, bâdâ panebbhusâ. Wah, apa panebbhusâ, Ju'? Kèrèmè kèpèng ko' bi' aèng. Wah, ma' mènta kèpèng, Ju'. Ma' nyangsara, Ju'. Yâ, nyamana la parmèntaan kodu ètimo-timo. Èngghi, èngghi, Ju', èngghi, Ju'. Eh, mangkèn kèya, Ju'. Iyâ, bi' aèng, yâ. Aèngnga èbâddhâ'na ghellâs, Ju'. Enjâ', iyâ, bâddhâ rèya. Ayo. Oh. Satè, eh, kana', kana'. Hei, ha. Hei, iyâ, iyâ. Eh, dhengnga, dhuli. Eh, Juju' mènta kèpèng. Kèpèng? Bi' aèng. Kalowar, kalowar. Wah, kalowar. Hah? Bhunter. Bhunter? Iyâ. Pas calènok. Oh, calènok. Iyâ, iyâ. Sè bhunter. Olar. Bâbânnè. Biyasana nol. Pas lanjhâng. Lanjhâng. Anu, oh, iyâ, nol. Nol, nol, nol. Pas lanjhâng bârâmpa mèjjhi', kan? Lanjhâng. Sèttong ngèra, iyâ? Sèttong, sèttong, iyâ. Iyâ. Oh. Nol la duwâ'ân. Berarti sèttong, engko' sèttong, ngala' nol, ngala' nol. Kèpèng ngèra? Aoter duwâ'ân, pas sèttong-sèttong. Oh, marè jârèya nyaè mènta kèpèng. Mènta kèpèng? Juju'. Juju' ma' nemmo bhâi. Ah, iyâ nyaman lawan permintaan, Bân. Nyangsara, iyâ. Permintaan aèng boleh. Aèng. Kan ko' aèngnga saghellâs. Bâh, eh, ta' ngibâ bâddhâ, yâ. Bâh. Gheghek è attas. Oh, jadi, yâ? Eh, soro bâddhi tembok. Ya, mungkin mè' soro sèram dia, mè'. Bâh, iyâ, iyâ. Cè' ngala' aèng lu. Ha, yuk, yuk, yuk. Yuk, yuk, yuk. Iyâ, iyâ, iyâ. Aduh. Ada, ada, ghe, Bâ'. Bâh, ella, ella, ella. Maju, Bâ'. Eh, engko' nantè' alia, woi, engko' ngala' kèpèng dia. Oh, iyâ, iyâ, iyâ. Dhuli, tako' buru, Juju' tako' buru, engko'. Antè', Ju', ghi' ngala'aghi, Ju', aèngnga bi' kèpèng. Ghi, Ju', nèka marèn dâtengnga pon, Ju'. Sakejjhâ', kanca kaulâ sè nyoro. Yâ, apa dia? Ayo, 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 ayo. Apa lah, cek, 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 Ada mak cek. Beka toro dia. Eh, engko' tèdung dah jâgâ, yâ, dah. Ada ya. Bak, ini dah emak mulai ke dawan. Eh, tunggu, tunggu, tunggu. Ada gendong, apa? Ini dia, ini dia. Sini lah, tak apa. Ini dia, apa ya? Bang, Bang. Bang. Engko' yâ? Iyâ lah, yuk. Nèka. Ini dia, Bang, ya. Iyâ lah. Kèpèngnga, Ju', nih, Ju'. Ayo kanja, Ju'. Ah, sabâ' kanja kèpèngnga. Mau mènta kèpèng, gitu. Minta kèpèng ta' ngartè ki engko' ya. Belum nemu orang kok ya. Ih, gimana boleh pilih? Ah, iya. Ada bau tu apa sapreng jam nerong. Jangan lah, enggak gelak kok. Gini kabon kèpèng, Ju', bâdâ bon, Ju'. Sabâ' panyakèt kapao, Nak. Makkè endheng ara' bâ'na kadiâ kan. Hah? Karo mobil. Panyakèt kapao? Aliya kaju raja ya, wali. Iya, iya. Nah, mai mu ai. Eh, bau. Iya, lu. Cek dulu, yuk. Cek dulu, yuk. Panyakèt aja emma', ya. Ada banyak kena, ya. Ya, bodoh dia. Ada apa? Ah, ini menurut dia lah. Nyangkè pon, Ju'. Marè la, Cong. Marè pon. Iyâ, engko' para' marèya kèya, karè sa togel. Anu. Saparo la. Ju', atapa, atapa. Iya. Kè pon, Ju'. Anu, pon. Sampèyan patoto ghâllu. Aèngnga. Hah? Aèngnga, Ju'. Èna bâ' kadiyâ la. Oke, Ju'. Ayo la. Bambolo, ya. Kita mari, kita aku aja. Telan kok dia. Nèka kabar emma', Ju'. Mon pon marè, molèya, Ju'. Iyâ, kassa' tuli molè, na. Ayo. Yuk, yuk, yuk. Yuk, yuk. Kok. Lakona beli balak. Bârâmpa, bârâmpa katanya gimana, Pak? Gila lah, aoter. Aoter duaan. Pacong lancung, aoter kaki radu kelan. Ingat donat tu aja. Iya. Ingat donat. Oh, iya. Pas sèttong-sèttong jâ, sè lancar kelan duwâ'ân kèya. Oh, duwâ'ân kèya, ya? Apa di kosong-kosong sèttong, dibalik tong-tong kosong. Iya, iya. Iya, dah. Ayo, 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 dah. Kaso'on, Ju'. Molèya, Ju'. Ah, sip, dah. Oke, Ju'. Palestina mon ngènèng, Ju'. Ayo, ayo. Ah, sepak dah. Niat, dah? Hah? Mana niat, dah? Ayo, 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 ayo. Ayo, ayo, gila. Oh, Allah, waras lah. Iya, dah. Aduh. Iya, kan kobâsa. Huh? Aèng tèmbhâna bucor, gendeng, ara-ara. No, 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 no. Oh, coy, ya. Tapi aèng, nah. Tapi ta' apa-apa, lumayan. Ollè kèpèng, ya. Tèmbhâng ta' kan-ngakan nga' rèya kan kobâsa, lumayan. Jelas rèya ta' nemmo aèng rèya. Nah, hukum Islam ta' nemmo aèng, istinja dulu, istinja. Eh, aja' sè cècèran, kan, Nak? Hah? Eh, tèkèra. Iyâ, tèkèra, tèkèra, tèkèra. Laman sapa sè ngibâ? Wah, jadi aduh kabur. Ayo, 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 ayo. Apa diyâ, apa diyâ, apa diyâ? Lemak lah, mata ibâ. Wah, apa diyâ? Eh, nggak kabur. Eh, kabur. Iya, iya, suruh. Iya, Pak, iya, Cek. Hari apa? Iya, Pak, iya, Pak. Anjing, jing. Anu la obâ, wah, kenal, Nak. Yang tadi juju', wah. Kita nggak ada. Èkakan juju'. Ya, kan. Oh, lalu, ingat dia. Dah, bân kan. Anjak. Eh, kemana dia pada munyi nanu dia. Ya, tadâ' dia. Bâdâ karatap-karatap. Iya, kalau gini gede ya. Gini, gini. Ambil, ambil, ambil. Eh, laèn la, Mas. Tapè kèpèng tadâ', ya, la. Tadâ'. Yang bâdâ gempeng apa? Yang karatap adâ'. Coba sini, Mas. Betul, ya, ini. Gulung, gulung, gulung. Gulung, gulung, gulung. Ini aku ngibâ, ya. Anu, yang ibu kebbu, mi, tepak ka anu. Bân ta' kemi gila dia. Yang, Ju', mak bet laseng. Ya, jadi akan nengen nasib laseng. Eh, guru. Dimma, ya? Wah, waduh, dari, dari. Eh, masih dia, masih. Betina dia ya. No, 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 no. Ayo, Mak, kita makan. Ah, betul. Juju'. Ya. Iya, boleh, ya. Beneran. Eh, ampun, dia, dia, ampun, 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 ampun. Arowa mon judi ta' ollè. Mon juju'. Mon juju'. Mon kèpèng ta' apa. Ah, jadi ya kèpèng mellèna otang. Ari engko' kan tidak karemo' mako mo'. Ba' misalnya di budi. Dari sapa? Ya, rowa, oh, engko' kan la abâlâ. Lambâ' kan ngajhi pateppa'. Kan èkabâlâ bi' ustad, mon ngajhi rowa pateppa'. Mangkana èdingngaghi, bân ngajhi tèdung. Judi dalam bentuk apapun itu berdosa. Apa polè lakar minta-minta? Arèya sè teppa', kan? Jhâringan rèya pattogghâ tana tang andi'. Hah? Pattogghâ tana. Loh, kok ada banyak nunggu bulan? Bener. Kok itu? Oh iya, padâ arèya, nyaman. Arèya teppa'an bâdâ orèng muwâng anu, rèya kaèn. Wah. Anu, kaèn masuk. Iya. Tengku, Tengku, gila. Pattogghâ bâdâ sè tana. Arèya patok, patok. Arèya patok. Arèya patok, nggak bisa dibâjâ. Cangko mè' bâdâ sè ngarowa bhuju'-bhuju' sè sobâ anu. Ta' ollè, sè bâdâ ollè ro aziarah kubur, do'aaghi. Mè' pola ollè barokan, ollè kaimananna ro kennèng tèro, nga' rowa sè teppa'. Minta togel-togel la ollè. Ta' ollè. Minta kèpèng, minta kèpèng. Apa? Nyaman juga dia. Ya, jangan bisa apa. Ada lah. Ambu sè la ta' usa maèn-maèn judi molo. Iyâ, ta' ollè. Ghellâ' aèng adi mangala. Tèmbhân bocor. Wajah Iya, Pak. Sè nyaman aja la, molè ka', molè ka'. Ya, engko' kayak makan nyang, Mbak. Iya. Ya, engko'. Nyang, Mbak. Makanya pelit, Mbak, nah. Apa? Sandal la, jirang sapa bâ'na? Jadi dia. Aduh, ngecare, ngecare, ya, Kak. Aduh, gimana, gimana? Bisa, Bung Bona. Iya lah, Bona. Kasih lah, kasih lah, dia mau lah. Makanya bau tu apa saprang. Kasih lagi, Pak, boleh lah, KPK. Ta' ollè nyeppè-nyeppè. Oh, wâng-muwâng pèssè ghâbây judi, ta' ollè. Pongo' kabellia ya akèpèng nyaman. Berjudi menyekutukan Allah, dosa.